Fakaalofa lahi atu. Ke kamata ai ke he tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ko e vakalele he aho i ne afi, kua molea e 30 e pasese, kua hohoko mai mo e nonofo ai ke he fale tali fenoga Scenic Matavai. Ko lautolu e tau pasese toko 23, ne nonofo puipui ki Homofiti ke he ua e faahi tapu, kua fakatoka mai he aho Tapu kua mole. Kua fakaatā a lautolu ha kua iloa ai e tau siviaga ke he aho ke 12 aki, aho Faiumu he faahi tapu kua mole, kua sivi a lautolu ke he gagao Koviti-19. Mo e kitia ai nākai fai ia lautolu toko 23 nei, kua moua he gagao. Ko e magaaho he aho i ne afi, molea e 30 e pasese ne hohoko mai he vakalele. Kua nonofo puipui ai a lautolu ia ke he ua e tau matakavi. 10 e tau poko he fale ke he matakavi nā ko Homofiti kua fakaaoga ai, ti pihia foki mo e 11 e tau poko ke he taha faahi he fale tali fenoga lahi ko Scenic Matavai. Iloa ai foki ko e taha e tino he taha matua tupuna he motu ne kua okioki ai ke he motu ko Niu Silani, kua liuaki mai ai haana tino ke he vakalele he magaaho he aho i ne afi. Nākai fai magafaoa ne o mai mo ia, tamai fakahako a ia ke he tau levekiaga he tau ofisa gahua ke he fale malē vakalele, pā mau ai e puha mo e ta atu fakahako ke he tanuaga haana ke he haana kaina nofo. Kua fitā ni e tapuakiaga ke lata mo e haana tau toe magaaho he fakahoko ai he magafaoa, mo e he maaga nā ko Alofi he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Ko e aho Faiumu he faahi tapu kua mole, ne hoko mai ai taha e vakalele, nō pauaki he magafaoa ha Charles mo Colleen Misa Kulatea Ioane, iloa oti e tautolu a ia ko Figo, ke liuaki mai a ia ke he motu. Ka kua fakaatukehe ai he logona, ko e nākai leva e hoko mai ke he motu, mo e okioki ai a ia ke he haana kaina i Fuselie, Alofi Toga. 47 e tau tau haana he moui. Iloa e BCN News, ko e nākai leva he tau faahi tapu kua mole atu, ne iloa e ogo kua moua e matakainaga nei ko Figo he gagao kelea ko e cancer. Mo e kua tō lahi e mafiti he totolo ke he haana tino. Ko e haana ni a manako ke liu mai a ia ke he motu, ke he ha laua kaina nofo, ati taute pihia ai he magafaoa, mo e nō ai e lautolu e air ambulance ke liuaki mai a ia, haana tokoua ko Charles, haana taokete ko Sue, mo e ha laua matua fifine ko Lofa Misa Kulatea. Tolo atu ai e tau tagata ke he malē vakalele ke kitia a ia, mo e laini ai ke he tau kauhala puhala tū, ke fakakite ha lautolu a mokoina ke he matakainaga ko Figo, mo e magafaoa ha ko e ogo fakaofo kua iloa ai. Kua fakailoa ai he fakatufono e tau fakaatāina ki lalo hifo he tau matafakatufono Public Health, he tau 1965 ke fakaatā e magafaoa nei, ke nonofo puipui ke he ha lautolu a loto kaina i Fuselie i Alofi Toga. Ko Figo ko e taha he tau takitaki he faahi gahua malolō tino, mo e mokoina lahi e tau tagata ke he haana mata fiafia, ke he tau magaaho ka o atu ai ke he faahi malolō tino. Kua loga lahi e tau ui fakamavehe ki a ia, mo e tau ui fakamafanatia ke he haana magafaoa, kua kitia ai ke he social media, he okioki faahi tapu kua mole, he magaaho ne logona ai e ogo ke he mauku. Ko Figo talahaua ke he haana tau gahua ke he faahi malolō tino he motu, ti pihia mo e tau faahi feua fakafaofao tino mo e tau sipote he motu. Kua lahi foki haana a fehagai mo e aoga tokoluga he motu ha ko e tokoua haana ko Charles Ioane ko e ulu faiaoga ha Niue High School. Tuku atu e tau ui fakamafanatia ke he haana tokoua ko Charles, mo e haana tau matua ko Lofa mo Misa Kulatea, mo e tau magafaoa mo e tau kapitiga laulahi. Tata ai ke he 400 e tau tagata, tau fanau ikiiki, kua kau fakalataha ke he taha fakaholoaga he faahi gahua malolō tino, ke laka hui ai, ke fakamanatu ai, mo e mailogaaga ke he tau lekua, ke he tau gagao cancer kehekehe. Tokologa kua kau fakalataha atu ai ke he tauteaga nei he afiafi pale lā he afiafi Tuloto. Ko e tau matua mo e tau fanau ikiiki i loto he tau peleō ha lautolu kua o atu foki ke laka hui. Maeke ai ke tutala mo e falu he tau mamatua, tuga e matua fifine ko Manasofai Talagi. Ko e hau e au nei ke laka, ke lagomatai a lautolu ne moua he gagao cancer. Ti lahi fakaaue, kua tokologa ha ia lautolu kua hohoko mai he afiafi nei, ke kau fakalataha, mo e logona hifo ki a lautolu ke he tau fatuakiloto, tau tagata Niue. Kua mitaki ni e mena ia ke taute. Kua auloa ki ai e motu katoa, Niue Fekai. Takitaki he motu nei, fakalataha mo e tau iki pule he motu Niue, lagomatai a lautolu, tau tagata he faahi malolō tino. Kua tutala ai foki mo e tagata gahua sivi mo e hulu he faahi malolō tino ko Mele Mone. Pehē a ia, ko e tau fakaholoaga sivi ne fakamahao ke he mahina ha Oketopa ke lata ni mo e tau huhu he tau fifine. 84 e tau fifine ne o atu ai ke he siviaga nei. Patu fuata fifine 31 e tau, ke hoko atu ai ke he tupuna 75 e tau. Mai ia lautolu ia, tokotaha kua kitia ai kua lata ke fina atu, ke liu sivi foki ki Niu Silani, ha kua tuahā ke he haana a tau siviaga. Logona he tau matua he motu e fakaalofa mo e mokoina ke he tau tagata kua lauia ai ha ko e gagao cancer. Hanei falu ia lautolu kua fakakite manatu ai. Ko e mena ni hau i au ke fano he aho nei, he mailoga lahi au e tama he magafaoa, he tokoua haaku. Ti ko e mena haia ni. Manako lahi au ke hau mo e haaku e tau fanau, ha kua mokoina lahi e mautolu a ia, mo e misi foki e mautolu a ia. Ko e hau ke support mo e lagomatai atu ki a ia ke he magaaho nei. Lahi e momoko, ka e au ni ke tugi, so ka e tokologa tau tagata ne o mai ke fakatau Ke he magaaho nei ti lahi e fiafia foki, ha kua hoko mai. Ko e hau ni au ke support ha ko e tau matakainaga, ha ne iloa e tautolu a matematekelea he magaaho nei ke he tau gagao breast cancer. Mo e mahuiga ni ke kau fakalataha, ha ko e tau onoonoaga he o atu ki mua. Mo e tumau ni ke liogi, mo e ko e Atua ni ha e fakaotiaga ke he tau mena oti, ka e mo e ha e lali a tautolu e tau tagata ke kau fakalataha ke o auloa ke he tau faga mena pehē nei. Ko e afiafi he pō Tapu, he okioki faahi tapu kua mole ki loto Alofi, ne fakahoko ai foki taha tapuakiaga tugi kanela ke fakamanatu a lautolu kua momole atu e tau momoui ha ko e gagao cancer nei. Mo e fai hoani foki ke manatu atu ki a lautolu he tau motu kehe, hane fai tau agaia ke moui mai ha ko e tau gagao nei. Fakamatala e takitaki he matakau puipui gagao he motu ko Grizelda Mokoia, hagaao ia ke he tau numela he tau tagata he motu kua moua ai he tau faga cancer kehekehe tali mai he tau 2009. Ko e tuaga he tau gagao kenesa kehekehe, ke he tau vahega kenesa kehekehe, ke he ha tautolu a motu, ke he tau 2009 ke hoko mai ke he tau 2021. Tū mua e gagao kenesa he tau mamatua taane, ke he mouiaga he matua taane, ko e prostate cancer, toko 10 ia lautolu. Mui mai ai e gagao kenesa ke he kili, skin cancer, tokovalu, kenesa ke he huhu, tokofitu. Liver cancer, tokoono, kenesa ke he nofoaga tama, tokolima. Kenesa ke he gakau, pihia foki mo e māmā, tokofā ia lautolu. Mui mai ai e gagao kenesa ke he manava, tokotolu. Ti tokologa he ha tautolu a tau matakainaga mai he tau tau nā, ne kua fitā ni he momole atu ha lautolu a tau momoui ke he magaaho nei. Mo e fai agaia ni he magaaho nei ne matutaki atu ha lautolu a tau levekiaga mai he tau ekekafo, mo e ole atu ke he ha mautolu a tau liogi, ke lata mo lautolu e tau matakainaga nei. Ko e tau nei, kua matila lahi foki e tao ke he fakaatukehe mua atu ki a lautolu ne gahua ke he faahi malolō tino, ha ko e taha he ha lautolu a tau takitaki kua okioki ai ha ko e gagao nei. Kua lologo ai a lautolu mo e falu a tau matakau, ke lata ia mo e tau fakaholoaga candlelight vigil he afiafi Tapu. Ke fakaoti ai e tau fakaholoaga he fakamanatuaga e mahina Oketopa, ko e mahina ke fakamanatu mo e fakaako ai e tau tagata he motu ke he tau faga vahega cancer kehekehe. Taha e lekua tupu fakaofo ai he Aho Falaile he faahi tapu kua mole, kua vela hifo ai ua e kaina ke he maaga ko Makefu mo e lauia ai ua e tau magafaoa. Iloa ai ko e vela mua taha e kaina, mo e mafiti e totolo he afi, kua aofia mo e vela ai foki e fale he tūta kaina. Ko e lekua nai tupu ai he tupou lā he Aho Falaile he faahi tapu kua mole. Ua e fale kua vela, mo e taha foki e tūta kaina kua lauia foki e magafaoa he kaina ia, ha kua nākai la fakaatā e magafaoa ke liliu atu ai ke he kaina, ha ko e tau namu kona vela ke he matakavi nei. Pihia he talahau mai he tau ofisa kua taute ai e falu he tau hokotaki mo e tau kumikumiaga ke lata mo e lekua nei. Nākai fai tagata ne pakia ke he tau lekua nei, ko e tau magafaoa nei, kua nonofo atu ai mo e falu he tau magafaoa ke he tau maaga he motu. Tolu e peleō tamate afi kua fakagahua ai ke lali ke tamate e afi, ka e kua tō lahi mafiti he vela he afi. Pehē mai e taha he tau ofisa fakatufono, ko e fakatali atu he tau magaaho nei ke fakamaopoopo oti e tau hokotaki mai he tau faahi gahua kehekehe, tuga e faahi gahua tamate afi, ti pihia mo e faahi gahua takatakai motu ke he tau koloa kua vela ai mo e tau lapa simeni. To fakamaopoopo e tau hokotaki nei, mo e taatu ke he faahi gahua leoleo, ke muitua ke he tau matafakatufono tohi Coroners Act he tau 1964. Kua fitā ni e tau fakaholoaga lagomatai he kamata he faahi tapu kua mole, iloa ai ko e tau aoga ne ua he motu kua kau fakalataha ai ke taute e falu a tau koloa, ke lagomatai aki e tau magafaoa nei, mua atu ke he tau fanau kua lauia ai ha ko e lekua nei. Ko e hukui fakamua he Fakatufono Ositalia ki Niue ko e lilifu ko Susan Allen, kua fakaoti tuai haana kotofaaga i Niue, mo e liu atu a ia ki Ositalia he vakalele i neafi. Maeke ai ke fakatutala mo e lilifu ko Susan Allen ke he malē vakalele he maama he aho i neafi to fina atu a ia. Mo e maeke ai a ia ke fakakite e manatu fakaaue lahi ke he tau tagata he motu ko Niue, ha kua fiafia mo e fakafeleveia ki a ia, tali mai he kamata haana kotofaaga, ke he 15 e tau mahina kua mole. Pehē a ia fakaaue foki a ia ke he tau fakafekauaga kua maeke a ia ke lagomatai, ko e hukui he Fakatufono Ausetalia, ke he tau gahua fakalaulahi ha Niue. Tuga e tau fakaholoaga ke lata mo e Waste Management Project he motu, ti pihia mo e falu lagomatai ke he talagaaga he fale fono foou. Ka e fiafia lahi a ia ke he tau fakaholoaga ke lata mo e tau fanau fakaako ha Niue. Pehē a ia ko e taha ni a nei he tau fakaholoaga kua manako a ia ke fai lagomatai ki ai ka liu atu a ia ki Canberra. Ha kua kitia e ia e kehekehe he tau fakaholoaga nei ke he motu ko Niue, nākai tatai mo e tau manako he falu a tau motu he Pasifika ke he tau fakaholoaga scholarship he tau motu ia. Pehē a Susan Allen, amanaki a ia ke liu atu ki Canberra, fai magaaho ke nofo okioki mo e haana magafaoa, to liu atu ke he gahua, he faahi matapatu gahua DFAT, ke he ua e tau to kitia he tau magaaho i mua, ko e motu fē ka gahua ai a ia ki ai. Kua amanaki ai foki ke fai hukui, ke matutaki e tau gahua, ato moua pauaki e taha Komisina foou ha Ausetalia ki Niue he tau magaaho i mua. Kumi hifo ke he ofisa he Palemia mo e pehē to fai fakailoaaga mai he Fakatufono hagaao ia ke he Komisina ha Ausetalia kua liu atu ai he magaaho he aho i neafi. Nākai la moua e fakailoaaga mai he Fakatufono he magaaho ne fakamaopoopo ai e tau vala tala nei. Kua fakakite e tau manatu he Palemia ke he taliaaga he Fakatufono ke fai kumikumiaga ke taute ai ha ko e tau numela he tau tagata he motu kua iloa ai kua lauia ai ke he tau gagao cancer. Fakakite haana tau manatu ke he fakaholoaga News of the Week mo Esther Pavihi he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Pehē e Lilifu Palemia, fai tupe Fakatufono lagomatai mai he Fakatufono Niu Silani ke lata mo e tau fakaholoaga he faahi gahua malolō tino. Ti amanaki a ia ke fakaaoga e taha vala he tau tupe nei ke kamata e tau kumikumiaga nei. Ha kua logona mo e kitia e tupetupe he tau tagata he motu ke he tuaga he tau numela ke he tau tagata he motu kua moua ai he tau gagao kenisa. Tali mai he tau 2009 ko e 43 e tau tagata kua moua ai ke he tau kenisa nei. Falu kua momole atu, falu hane nonofo agaia ke he tau hatakiaga he tau ekekafo. Ka nākai la kitia e koe, kua fakafoou tuai e matapatu website he Fakatufono Niue, ko e www.gov.nu. Kua fakamahino foki e tau fakailoaaga ke lata mo e gagao Koviti-19, ti pihia foki mo e tau hatakiaga kehekehe mai he tau faahi gahua fakatufono. Taha he tau mena foou kua kitia ki ai, ko e tau hūhū mo e tali atu ai ke he tau hūhū nei, ke fakamaama ke he tau tagata e falu a tau fifiliaga he Fakatufono. Tuga e hūhū, ko e heigoa e tau mena ka tupu, ka fai lekua tupu fakaofo ke he matakavi puipui he Fakatufono, ke he Matavai po ko Homofiti. Ko e tali, ka fai mena ka tupu tuga e tau matagi afā, to ta atu oti a lautolu ke he tau fale i Lialagi ke he maaga ko Lakepa. Falu hūhū foki hagaao ia ka pehē, kua fai tagata pasese kua moua he gagao Koviti-19, ki loto he tau fale puipui nei. Ka pihia, ko e leveki fakamua ni ke he matakavi ia ne nonofo puipui ki ai. Ka e ka pehē kua kelea lahi to ta atu ai ke he fale he tau tupuna, ke he fale gagao Niue Foou. Ko lautolu e tau tupuna, to ta atu ai ke he tau magafaoa ha lautolu, po ke fai fale ka kumi ke nonofo ai lautolu fakakū, to maeke ke liliu atu ka mafola ai. Kaeke kua gagao lahi e pasese nei, to ta atu ai ke he motu ko Niu Silani, ke he tau levekiaga he faahi malolō tino ha Niu Silani. Ko e tau fagahūhū mo e tau tali kehekehe, kua tohia ai ke he website nei he Fakatufono, ke he vagahau Niue ti pihia foki ke he vagahau faka-Peritania. Ko e website ia, ko e www.gov.nu. Pehē e takitaki he ofisa fuafuaaga matagi he motu ko Rossy Mitiepo, mai he tau fuafuaaga nei, kua fuafua ai he tolu e afā ka malolō lahi, kua fuafua ai ke lauia ai e tau motu Pasifika. Fakatai ai ke taha po ke ua e afā ke lauia ai a Niue he vahā tō afā nei. Kua fuafua ai he matakau National Institution of Water and Atmospheric Research ha Niu Silani ko NIWA, to liga ko e 9 po ke 12 e tau afā ka lauia ai e Pasifika he vahā tō afā nei, ka kamata he mahina nei ha Novema. Ko e tau fuafuaaga nei kua fakakite ai ke he taha fonoaga he tau takitaki he tau ofisa fuafua matagi he tau motu he Pasifika, ne fakahoko ai he matahiku he mahina a Oketopa. Pehē e tau fuafuaaga he Australian Bureau of Meteorology, ko e 59 e pasene he tau tiana to molea e fā e afā ka tō ai ke he faahi lalo he Pasifika, to lauia ai e tau motu ko PNG, Solomona mo e atu motu New Caledonia. 46 e pasene he tau tiana to molea e ono e afā ka tō ai ke he faahi uta he Pasifika, to lauia ai e tau motu tuga Fisi, French Polynesia, Samoa, Toga mo Vanuatu. Ko e tau fuafuaaga matagi afā ke lata mo e vahā tō afā he Pasifika, kamata he mahina Novema he tau nei, ke he mahina Apelila he tau ka hau. Ti pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e monuina e pō.